Ake bune ra lao Dae Yopi doho, kilo listrik si ma made. Nggara raho isi pulsa listrik. Ta lao di uma Dae Yopi. Wara te paru jiki di Dae Yopi. Wa'ura raho weli te rongko Rabi. Rupa hawa. Wara te Dae Yopi di kamana? Wa'u te pa lao Honda. Dambe to'i doho ma wa'a Honda, coba wara apa? Ai te na losa rero wali Dae Yopi ni. Wara to'i ke pahuna mai uma de. Dae Yopi. Doho, doho, Dae Yopi. Rindu balik ke uma Dae Yopi, wara te kembali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Dae Yopi. Iya, doho. Au si Rabi ede? Ya, wa'u ja poko nggori sambea isya mpa di sini. Ede mena rongko ro. Rongko. De rongko mena de, de pandai kai ni. Au ne'e ku ma mai raho, wa'ura lao Honda aka ba dambe to'i doho. De, ede tau ndai ne nahu ke, de kone ku wara haba dambe to'i ke, de bune laona dambe to'i kamana, de wa'ana Honda ka. De indo kone wara haba lao impi dambe to'i doho. Pulsa listrik ma de ncaki isi uma da wara kone piti ake, Dae Yopi. Eda ba tempo ra aka ndai ku dambe to'i ke, de ne'e ipi pota jago aka sona we. Kisi da, kisi da. Berarti wara nomor HP di telpon ra hubungi kaimu dambe to'i, Dae Yopi? De indo wara, Rabi, kone nomor HP na. Nomor HP. Aba Haru e? Di kuma ba Honda ka. Nah, jadi weha mpa dari nomor HP baru de. De tiwara nomor HP na, Rabi, ba ake, Dae Yopi. Atau ta lao ngupa doho kombi ni, kombi ba wara pada jago damai re. De iyo kombi ndai ma biu tembe ra songko. Iya, Dae Yopi, iya. Iya, iya, iya. De, kombi ta lampa ra ta tio ku dambe to'i ya? Iya, pede. Ai te barahi hina ke ba koli mu dambe to'i ndai. De, iyo kamana, ede na puas di kari mo wali dambe to'i, de bune ra laona ndai ke. Pate lupa. Ku ta tio ku ndai te, aka de romo ku doho dambe to'i na doho nono ra au kau dari. Aka kota di ke. Lalo ku ndai ni. De bune ra haba Honda ra wa'a mu awina ari paku, de kombi wa'ura lo'o paki di nanga ra ba Honda, de ku da wara kone kai haba ni. Bune da kakana kau ita kan, kau ba aka Cue, de mada wa'a wea ra Cue. Pala Cue re, ba ale aka Aba Haru. De ku Aba Haru ke? Aba Haru akande wara haba. Tapi di raka kai ma Aba Haru e. Wa'ura kako ba la Haru Honda re. Ya, nomor HP di ma wara weha nggomi mbo ni. Kau ta weha kai nomor HP la Aba Haru kombi, la Aba Haram kombi ede re. Di kombina da pilio ede ni. Kombi na wa'u kalingko la Aba Haru e, to pu dangga mena. Beto pula ke. Oh, dambe to'i setengah made, mo si pate nono Coca-Cola, Sprite ndake, na botol lalo pa ra akan eda ra ba la nahu si. De bune ra laona ke, Dae Yopi? Ngade ko na ede setengah mati ku fiki wea ba nahu ke Rabi mo, ari mo. Pala ede ka bune ke, de kombi ndai anu ke na wara sahe ra jarana ndake. Kita lao Rabi di sahe ra jarana akan. Oh, berarti ja sahe nggoma ka, ari. Na sahe nggoma si na kura co'ina ka bante, ari. Ede pa fiki mu, sedangkan Honda ka waru juta. Na sahe nggoma si nggomi ka, de sabune pa weli kai ba dou, cola kai ba dou, ndede da nggoma lao sera si sahe nggomi ya. De bune ra laona ke, Fatu e, masalah Honda ke, ari, ede darurat de ku, Rabi, nggomi ke. Na, de bune ra laona ke, de pe na wea Honda dou wali si, ari, lai ja masalah ndai ke. De bune ku cara na ndai ke ku loa mu eda la Haru aka ka. Tiloa kacara kai mada ku, ita re. De wati nari sebab ku sa'e re, ra doho ku ta ari re, kau la dou aka la cou ngarana, la Cue kombi ede ni. Wa'ura kau ita aka la Cue re. Tiloa di kacara kai mada, ede re urusan ita labo Cue ku. De wati au nee kau urusan ndake lao sa'e wali lao nggomi ma. Nggara na ndake si laona, ta ngena poda ku la Haru e. Ta lao ngena poda ku la Haru aka umana. Kombi na wara mpa mai si mai pede re, bune Dae Yopi? De iyo ni. Ede mpoa mpa. Ede mpoa. Au ku di ngoa ka sia doho kae. Ida Ruma ta sita ate ke. Ame la topa ka sia doho ni. Ala. Ake sa'e doho e. Ara putar. Ala. Ara putar. Ara putar la Haru, Dae Yopi. Oh, de ake Haru re. Ake ku la Haru mo. Ndake sa'e doho e. Iya. Banyak maaf e. Mada ake hina musibah. Wa'a Honda ke mada ake. Cola ba dou aka. Iya, iya. Mada karingu ba dou aka. Di karingu ba dou. Mana na Honda? Bune ra laona? Bune ra laona, Dae Yopi? Nah, Wa'a ba dou, wa'a mada Honda ka. Ringa mada dou ka, dou di karingu ba dou. Astaga, de. De mota di akai daku Rabi ko ari. Banyak maaf, sa'e. De na Honda dou wali. Aduh. Yang buat saya ya Allah. Yang buat saya. Mbisa, Dae Yopi. Dae Yopi. Wa'ura ja suna iro. Mbisana ka bune ku, ari e, ra fiki wali ku Honda dou. Kata Fiki maksud ta nuntu sama lalo doho ka. Nuntu sama lalo pa kai. Tenggo, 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 tenggo. Tenggo nari weki de. Lambe ro, wa'u setengah mati nggo. Ba la Haru nene. Ndake ku, Dae Yopi. Iya, iya. Bune carana kanggori ni. Ede dondo masalah ke. De nuntu taho lalo pa ari doho e, de na fiki ka tu'u si na moda mabu. Ya, nuntu taho mada doho ni. Ndadi ma mabu ke, ari doho e, nonta ba jantung ke, ari doho e. Kone tuta ke na mabu ra ba nahu e. Pala ake ra ake ni, muni pakai kesimpulan weki, seranda weki e. Tanggung jawab de wati? Cepe mu gai? Bune nggahi Fatu? Cepe mu ni, malu mada mori di ma coki wea, tiwara mai kai, di ntau piti, tiwara au, hanya sahe ma komba loki aka mpa. Ma ne'e si ta weha sahe komba loki ka, mada ma mbei mu. Bune Haru? Mada si wara usaha ba au. Iya. Insya Allah wara lah. Iya ni, pokoknya mengetahui weki ndai ake ni, ede. Berarti wa'ura clear ke, Dae Yopi. Taho mena ra de. Penting de wara bertanggung jawab sama ndai re. Ai ja wara kai musibah ke ke, sura wara tanggu sama mena pa, ede taho de ni. Iya. Iya. Berarti na wa'ura nggori masalah ke ni. Pala akan nggoso ja wa'u re Fatu ka, capi komba au nggahi mu akande de? Komba pontona. Ndede timbo to'i ke kakona ka. Wati ja ni. Ede taho berarti, taho ade ku lao di bante wali da tarima ba dou, ede pa fiki ba sa'e re. Pala lumayan co'ina ni. Lumayan co'ina ka ni. Kira-kira sabune ku co'ina ka? 3,5 mpa. Oh iya, taho de, syukur, syukur, syukur ede ni. Ede mpa, Dae Yopi. Iya lah. Kombi ta cua jaba tanga ra. Iya lah. Nggori ra masalah ke. Jaba tanga, Dae Yopi. Mada, Dae Yopi. Iya, mada, Dae Yopi. Iya, iya.